कदें-कदें साढ़िया जिंदगी च इʼयां दे लोक औंदे हैन, साढ़ी खुशी दा कारण बनदे हैन। ते में इʼयै तुसेंगी क्हानी अज्ज सनाने जा दी आं। किश दोस्त ऐ हे ते उंʼदा इक दोस्त बड़ा बमार ऐ हा ते ओह् उसी ठीक करना चांह्दे ऐ हे। ते उʼनें सुनेआ हा कि यीशु मसीह चंगा करदा ऐ ते उʼनेंगी भरोसा हा कि यीशु मसीह साढ़े दोस्ते गी चंगा करी सकदा ऐ। ते उʼनें उसी खट्ट उप्पर चुक्केआ ते ओह् यीशु मसीह ढूंढदे-ढूंढदे गे। यीशु मसीह उʼनें इक घर बिच्च दिक्खेआ ते उत्थै बड़ी भीड़ कट्ठी होई दी ऐ ही। ते यीशु मसीह उʼनेंगी जीवन दियां गल्लां दस्सै दा हा। जदूं नुहाड़े दोस्तें दिक्खेआ कि अस इन्नी भीड़ बिच्च नेईं पुज्जी सकदे आं यीशु मसीह कोल, तां उʼनें सोचेआ, "अस जंदे आं ते छत्त तोड़दे आं, यीशु मसीह कोल इसी पजांदे आं।" ते उʼनें इʼयां गै कीता, गे ते छत्त तोड़ी ते उʼनें अपने दोस्त गी यीशु मसीह कोल पजाया और आखेआ कि, "यीशु मसीह, तू इसी चंगा करी सकदा ऐं।" तां यीशु मसीह ने ओह्दे दोस्तें दा विश्वास दिक्खियै ते अधरंगी आदमी गी आखेआ कि, "में तेरे पाप माफ कीते, अपना बिस्तरा चुक्क ते घर जा।" ते ओह् अधरंगी आदमी उस्सै बेल्लै ठीक होई गेआ ते उस अपना बिस्तरा चुक्केआ ते ओह् भीड़ बिच्चा निकलदा होएआ गेआ। ते भीड़ ने आखेआ कि असें इʼनेहा ता कदें बी निं दिक्खेआ। ते अस इत्थै दिखदे आं कि यीशु मसीह किन्ने बड्डे-बड्डे चमत्कार करदा ऐ। ते एह् चमत्कार ओह् दूए विश्वास दे द्वारा बी करी सकदा ऐ। ते में अज्ज उʼनें सारे लोकें गी आखदी आं कि थुआढ़े आस-पास दा कोई बीमार ऐ जां थुआढ़ा रिश्तेदार कोई बीमार ऐ, तां तुस बी दुआ करो यीशु मसीह सा, ते यीशु मसीह उसी बी चंगा करी सकदा ऐ। ते थुआढ़ा भरोसा बी इʼयां दा होना चाहिदा जिʼयां उस अधरंगी आदमियै दोस्तें हा।